Kimeletew tañi machi dungun, welu relmu wirin pu longko elelenew ta tüfachi ngünen, lamngen. Kom ta aliwen ñi lawenngepeyem, ka tüfa llemay ta külkül, fey ta ka lawenngepefuy kuyfi. Tuku awash amu, kuyfi tañi pu tremkeche, fey ta kintungekefuy. Famngechi ta tremay tañi kapiay tañi awash pikefuy engün. Femngechi ta fentekeay tañi fütake kapi awash pikefuy engün kuyfi ñi pu Iñche ta mapudungun. Iñche ta mapudungun. Chaliwün ka pentukuwün. Chalintukuwün. Chalintukuwün mew kimuwi ta che. Feymew tukulpangekey tuwün ka tukulpangekey ñi küpalme. Chumngechi adkülen ñi mapu ka chew ñi tuwün ñi pu che. Mapuche mew nieiñ chalin feyentun. Nieiñ ñi chalial, ñi feypial ñi chumlen ka ñi pu reñma. Pentukun amukey chalin dungu mew, ramtukawün dungu mew chumlen ñi mongen, ñi pu reñma ka ñi lofche. Mari mari, ta peñi. Mari mari, chacha. Ta kuyfi. Kuyfi. Kuyfi, fachantü kimürkeayu. Fey, fapüle konlepay. Ya, feley. Wangkutukawimpi. Feley may. Feley. Mari mari, peñi. Mari mari, mari mari. Mari mari. Pürakawellürkeymi fapüle, ta peñi. Femün ta tüfi, fey ta famngechi kim mapu miaymi. Ya. Amuaiñ fey püle. Kakewme ta lelfün, kakewme ta mapu pingen. Feymew fey ta akun ta fachantü ta tüfa tami wellin mu, tami lepün mew. Feymew fey ta pichiken, fey ta kintutungelu am tüfachi ngütram. Kuyfike ngütram kimngetuay pingey, chumngechi ta pu wechekeche, pu pichikeche ñi wiño ngütramkatuael, kimtuael ta dungu. Feymew fey ta fapüle pingeiñ ta tüfachi ngütram tati, peñi. Welu fey ta falepan mu am, fey ta femngechi ta chumlen ta kuyfi mew ta mapuche, puwi ta ruka mu, wünelu mu ta pichiken ta pentukuwpuy, femngechi mu fey ta fachantü ta kimuwayu. Ramtu ramtuyepan ta chumten rulpantülen ta tüfa. Felen may tañi wünmalen tañi ruka mew, kiñe wellin mew. Anüñmaniefiñ ta tüfa mapu, Rewkawüñ pingey ta üy mapu ta tüfa. Fey mu ta anülen ta tüfa, peñi. Femngechi may ta küme wünmalen ta tüfa, kisu ta felewen. Niefun ta trafkadi, mapu nagtuy tañi trafkadi ta tüfa ka peñi. Nien ta pu choyün, nien ta pichike laku, wentrungey, domongey ta nien ta laku ta tüfa. Nien tañi ñawe, wüne ñawe ta tüfa. Fey ta serfinienew, kisu felewen, niewelan ta trafkadi ta tüfa, dew ta 8 küyen dew amuley tañi mapu nagün tañi kompañ em. Welu kisu felewen, küme feleñmukan, küme rulpantülekan ta tüfa ka peñi. Küme nga nünagküley nga che mapu mew, feychi dungu reke müten ta küme dungu ta tüfa, peñi. Feley. Yeniefiñ tüfachi lukutun dungu. Yenien tüfachi ngillatun, yenien tüfi kiñe bandera, fey mu konkintuneken ta tüfa, peñi. Femngechi mongen may ta niean pikelay ta iney no rume ta tüfa chengey ta wente mapu ta tüfachi peñi. Feley. Feypingepaymi ta tüfa, ramtu ramtupan ta chumten rulpantülen. Felen may tañi küme felen. Ngekanon may ta kiñe wesa dungu, ngekanon may ta kiñe pekan dungu tañi wellin mew pilen ta tüfa, ta fachantü ramtu ramtupen ta chum rulpantülen ta tüfa, peñi. Tañi küme felen mew, nor duam tañi felen mew ta felen may tañi rulpantülen ta pi ta tüfa, peñi. Feley kimay ka peñi, feley may ta dungu, feley may ta ngütram ka. Femngechi ta inatuwi ta dungu mu ta che, inatuwi ta ngütram mew, kimuwi ka. Chumlen ta reñmawen, chumlen ta familiawen, chumlen ta lof mew ka. Müchayngekalu anta dungu, müchayngeki mapu mew, ko mew, kulliñ mew, pewfaluwki ta kakewmen ta kiñeke mu kutran ka, seña pi ta wingka. Femngechi mu fey ta iñchiñ taiñ felen ta tüfa kay, fey ta feleiñ may, rulpantüleiñ ka, eymi ta felekeymi tati, fey tami küme llemay tami küme felen, küme llemay tami küme rulpantülen familia mew, reñma mew, kom ka. Pingi ta che, che trokingen tati, pi ta che ta elngi ta dungu mu, chacha, felimi tami mapu mu tati, fey ta felepan kay, femngechi mu fey ta pichiken pentukumekepay ta dungu mu, pentukupay ta ngütram mu ta tüfa, feypimi tati mülefuy ta kuyfi fütake koyawtuwün, wewpitun ta müli. Feley may. Küme ta kiñe wewpitun mu dungutuwi ta che, ngütramtuwi ta che, femngechi fey ta pichiken wiñokintumekeafiyu reke ta tüfachi dungu ta fachantü tati, felepan mu tami mapu mew, felepan mu tami ruka mew, tami lepün mu, pipingen ta dungu mu fachantü tati, chacha. Feli ta tüfa, peñi, feli, feypiwünngelu kam ta pewün mu ta tüfa, ta pewkülen may ta kiñe pun püle, kimumekeyu ta tüfa, peñi. Femürkey may, peñi, eymi kay ta trekayawürkeymi, fapüle ta küpaymi ta tüfa. Chew mapu küpaymi may, peñi? Iñche may tañi mapu kay tañi küpan ta tüfa, Temuco püle, fey ta comuna Padre Las Casas. Ah, Padre Las Casas, ya. May, fey tañi lof kay tañi mülen mu, fey ta Juan Wewentru pingi. Ah, Juan Wewentru, ya. May, fey ta sector Chomiw pingi tati, fey ta fey mu ta felen kay, fey mu ta mülen, fey mu ta longkolen tañi mapu mew, fey ka, fey ta longkongeaymi ka pienew tañi pu che, witrampüram ngillatunaymi, witrampüram dunguaymi, nieymi ta dungu may, ayüfimi ta tüfachi mapuche dungun tati, fey may ta eluwayiñ ta dungu, eluwayiñ ta ngütram pingen, fey mu ta felen tañi mapu mu kay, peñi. Fey ka, fey ka peñi, fey ka. Dewma 50 tripantu ta nien. Fey ka. Feymu fey ta yeniefiñ ta tüfachi dungu, witrampüramken ta ngillatun, fey ka. Taken ta müleken fütake kamarikun mu. Fey ka. Femngechi tañi felen mu ta felen tañi mapu mu tati, fey ta nien kay, fey ta meli nien ta yall. Fey ka. Küla wentru, kiñe domo ta nien, fey ka. Fey ta petu nien afkadi, petu wecheli ka, fey ta fey ka. Femngechi mu ta felen tañi mapu mu tati, felen tañi lof mew, anüpun anümngelmi, fey ta fey mu ta femngechi dungu ta entuniepuaymi pingen tati, chacha. Feli ka peñi, feli ka, femürke llemay ta tüfa, peñi, kümey tami witrapan tañi wellin mu ta tüfa, pewi ta che, kuyfi mu tañi felerken, müley ta pentukuwün, ta ke pentukukefuy ta kuyfi mongelu ta pu longko. Fey. Kom wall mapu ta tüfa, peñi, fey. Kisu chengeketuley ta mongey ta che, wentrungey ta che, domongey, kisu ta mongetuley ta wente mapu ta tüfa, mületuy ta familia, fey. Feymu ta konkintuleketuy kom che ta tüfa, peñi, feli. Fachantü ta pewiyu, ramtukawmekeyu ta kiñe pun püle ta tüfa, peñi, tami akun mew. Chaw Ngünechen elueymu ta kimün. Küme ta konpakay intem, küme ta akuiñ, pichiken rakiduam llemay, fey ta fey nga chem pipingepuan chi, welu Chachay Dios, eymi ta mülimi tati wenu mapu, kisu wenu mapu fücha, wül ngütrampelu ta eymi, eymi mu ta müleay taiñ rakiduam, eymi mu ta müleay ta wülan tañi chem ka, pelotulan ta dungu mu, pelotuan ta ngütram mu pipingen, peñi, fey. Femngechi ta chali chaliyepayu, mañumeyu chacha, tami llowfiel, mañumeyu tami llowmafiel tañi ngütram ta tüfa. Fey ka. Petu ta iñche petu füchalafun ka wechelelan wel tati. Fey ka. Welu ta yeniefiel mu ta tüfachi ngütram, fey feypingepan. Fey ka. Chaltu piay tami llowfiel tati, chacha. Feley may. Femngechi mu ta kiñe man kuwü mu ta Feley may ta tüfa, peñi. Gracias may ta. Dungu dunguyu, yepun may ta dungu dunguyu ta tüfa, peñi, mañumkülen kay tañi akun mu tañi Feley chacha, mañum llemay. Gracias, gracias. Chaltu. Doy chempiwlay ta che ta. Feley pu, feley. Kom dungu mu mülekey chaliwün, feymew küme tripakey ta dungu, ngekelay ta welulkan dungu. Feyentun ka ngillañmawün mew müley ñi tukulpangeael kuyfike kimün chaliwün mew. Fey wüla chaliwülkünumean tañi chaw. Mari mari chacha. Mari mari fotüm. ¿Chumleymi am? Way, chekülfülepachi. Wentülepa. ¿Eymi kay? Chekülfülen. Ya. Ñi kimün mew müley re femngechi chalin. Konkelay ramtukan dungu. Newe kimuwkelay ta che ñi chumlen. Ka fey ta kiñe tüfa: man kuwü, kuyfi, mari mari, trawüyu, weluyu, pewkalleael, pun may. Mari mari. Mari mari, ñuke. ¿Kümeleymi chacha? Kümelkalen. ¿Kom kümeley tami pu peñi? Kümelkalen tami peñi. Fewla ta iñche tami awen ta trawün ta kintupen tati. Fey pu tami awen ta inaltu lewfü. Kümey tami akun tati. Mülepi tami fütache, perpafimi. May, may. Mülekay. Kümelkaley ta fütache. Feychi dungu tati müley tati chaw. May. Amuyu ñuke. Amuyu chacha. ¿Chumpeymi am ta tüfa, fente ewla ta akuymi? Füta tayi ta esperantepepeyu tati, akupelayay pipefun. Awkantukülen ñañ. Ay. Kisuley ta ruka, müley tayu achawall, kiñe llana müleyelay ta ruka mew. Ami chaw müley. Reñmawen mew dungu müley ñi küme kimngeael ñuke küpalme ka chaw küpalme. Feytachi pañu mülekerkey tañi fütakeche yem, después tañi chaw. Puwel mapu küpalu kay engün, Zapala, Choele Choel, mülerkefuy engün alün ufisa, küpaley engün kulliñ, küpaley engün ta kiñe yegua madrina pikey ta pu argentino, fey ta mülepay ta kom plata, küpaley engün, ka fey ta kampanatuley ta kawell, küpaley engün, fey ta weychan mülelu Argentino, feymu ta akuyngün feytachi mapu mew. Feymu llemay, pelotufin ta kiñe lamngen machi mu, feymu ta tami fütakeche yem tami feyta pienew, feymu ta yenen iñche. Fey, chacha, dew kimiymi tati, kisu ngünewlan, nentulafiñ fey ta, sino folil, tañi folil nerkefi ta, femngechi fampüramnentufin. Kurewen mew epu lof reke trawükey ka amukey reñmawen kam rellmawen. Mapuche kimün mew kom pu reñma niey ñi üytun. Feymew müley ñi küme kimniengeael, müleam poyewün ka yamuwün ti pu reñma engün. May. Ya. Kuyfi ta antes pichike che ta tripay ta inal ko ta. Chaw. Ñuke, peñi, deya, lamngen. Feyürke may fotüm, allkütufimi ta mapu dewma. Feyürke may fotüm, allküfimi fotüm. Kom dungu mapu. Müley ta ñawe. Eluafimi duam, fey ta laku. Ta müleyngün feychi pichike lawen, kimtuafimi tüfa. Kuku. Chuchu. Chuchu. Y acuérdake, también ka respeta kamün, papay. Chedki. No toca que la llamemos. Y también empiezan, empieza la llamka. Chi, chi, chita. Yaya. Palu. Ñukentu. Weku. Ngillañ. Fillka. Kom dungu müley.